Awi kak, Nak, dang lah bosik, tido pule. Ape yang main petang-petang jam dem ikak tido. Agek ku denggong ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pak epek kambing, pak epek, makanlah roti bawa rumah. Mak, aku tak ada nak tidur, Mak. Aku nak bermain dulu, Mak. Mak, aku tak ada nak tidur, nak main dulu. Oi anakku, men kau tido, aku ni pacak nyabun, ape nak besapu. Keleh rumah tobe kak belamburan. Jadi mak mane, tidolah kau ya. La ilaha illallah Muhammad. Ai, cak lah tidur dia. Nak nyabun dulu aku itu. Nah, men anakku lah tidur jadi aku mak nyabun. Tak de ase-asean. Eni, Eni, kau lah kada omong kau umak minggu tadi. Di umak jangan ninggalke rumah, masih kau bejalan. Ai lah Mak, aku tu diajak Mak Ro. Laju aku milu dia bejalan ke situ-situ tu ha. Kau ko eh, dasar nian diajak-ajak Mak Ro, diajak-ajak Mak Ro. Tak usah diutur ni Mak Ro tu. Dia tu dasar kanji nian. Iyo Mak, kami tu diajak Mak Ro ke rumah kanconyo yang sedekah tu. Kapoknyo bukan kanconyo. Iyo, kamu tu eh dubak urang. Mak Ro tu memang tak agam nian di umak iko ni. Engkau diajak yang melunto tu. Oi, untung bae ya, Bu RT ni galak mai utang nang aku. Jadi lemak aku ngeridik baju di dio itu. Ado dak dio di rumah eh? Kalu ado nak ku gari. Nah, tu dio ruponyo Bu RT nah. Adolah di rumah dio ni. Siang, Bu RT. Boleh dak aku masuk, Bu RT, ke rumah? Oh, Mak Lis, ada Mak Lis. Masuk, masuk, Mak Lis. Lah kamu bawake baju tu, Mak Lis. Sikak, sikak, sikak. Ah, Bu RT, aku ke sini ni nak ngantarke baju ini ni sama Bu RT. Oh. Oh iyo, Mak Lis. Ngomong-ngomong, berapo iko regonyo, Mak Lis? Ya sudah, tidurlah dulu kau tu. Ah, jalan tulah. Ai dah, Mak, aku tak ada ngantuk, Mak, nak tidur tu. Aku nak berjalan dulu be, Mak, eh. Nak ngari kancoku Senur be. Tak usah lagi kau ngari Senur tu. Kagi kau dio ojok Mak Ro. Tau kau ne? Iko be aku nak ngari Mak Ro. Ngapo kau minggu tadi diajak yang bejalan? Dah iyo, Mak, dang lah ngoceh kene ya. Aku nak bejalan dulu eh. Ya lajulah, lajulah kau men tak kena tegak kau. Lajulah kau. Lajulah kau men tak kena tegak kau. Lajulah, lajulah. Hargo ni, Bu RT, cuma 200.000, Bu RT. Cuma empat kali main. Oh iyo, Mak Lis. Gampang lah itu, berarti 50.000 seminggu ya, Mak Lis? Au, Bu RT, aku tu oleh kamu rajin main ini lah, aku sungkan galak ngutangi kamu ini. Iyo, Mak Lis, namonyo bae utang, nak dibayar tulah. Mak Lis, jangan dihiburke gino di orang ya, olehnyo aku berutang iko ni, aku malu. Oh, Bu RT, maafkan bae. Aku ni galak ke tepancal ngomongke Bu RT tu. Nur, Nur, jago, Nur. Ayo kita main, Nur. Nur, jago, Nur. Ikak lah petang, Nur, Nur. Kita main, Bal. Oi, Nur. Ngapo ni kau ke siko, kagi marah umakku? Kita tak ya diskancoan dulu. Tak apa-apa, Nur. Kita bemain. Kapan umakmu marah, kagak aku tanggung jawab. Paling umak kita sama umak kita bebalah. Bae, bae, diam-diam bae, kita ngendap bae bejalan. Bae, bae, bae. Mak Lis, jangan malukan aku kamu tu. Jangan galak tepancal ngomong tu. Aku ni malu kamu galak ngomong tu. Nah, mane pulek Nur tadi? Mak tadi ni tidur sikak. Mereka lah bejalan. Nur, oh Nur. Nah, mane pulek yang Nur tadi? Nur, oh Nur. Eh, Nur, kita main sikak bae, Nur, rumah Nur. Balik, saya ni kita main sikak, paling-paling umak kita becarian kagi. Iyo, Nur, umakku udah ngari umakmu. Dio nak ngomongke masalah dio ngajak aku berjalan kemari tu. Mak, eh, tetap bebalah umak kita kagi. Iyo, Nur, ai, biarkanlah umak kita memang hobi bebalah, eh. Iya, kita lihat ke bae, eh. Iya. Nama anakmu siapa coba? Nama anakku Sabila. Oh, nama anakku Mat Ali. Jantan-jantan. Iya. Anakku bujang. Sabila. Iya, kita linjangan bae. Iya. Linjangan bae kita, eh. Anakku kau pecak bak, eh, kau. Ini kau pecak mamanya. Oh. Oh. Mak Ipa. Oh, Mak Ipa. Mane pula Mak Ipa kak dak nyimat-nyimat. Hoi, Mak Ipa. Bunyi suara apa? Mak Ro bebala itu. Yo, ngapo pulo itu tu? Mak bebala pulo tu bunyinyo. Bunyi Ro. Ro, nak ngapa, Ro? Nak ngapa, Ro? Tepekik-pekik ke, Ro? Hoi, Mak Ipa, turun sikak kau tu. Keleh anakku kak, bejalan ke mane, nah? Cetom anakmu telah ngajak, eh? Oh, kau, eh? Minggu kemari kau ngajak anakku, kau tu lah yang salah, eh, kau. Kau kugari, kau lek lah kau. Mak Lis, kito gari, Mak Lis. Baik. Nah, mabuk, mabuk. Ayo, cepat, nanti cepat, cepat. Oh, budak itu nak bebala terus, kesal nian aku melihatnya. Kau, eh, minggu kemari kau ngajak anakku, eh. Kau pecak melawan, kau betekan-tekan pinggang kau, eh. Hoi, Mak Ipa, aku dak ngomong ke minggu kemari ni, aku ngomong ke dang mikak, sarai kak. Aku tak tahu, Roh. Aku lagi emosi. Kau tu ulang ngajak anakku minggu kemari. Nur, bunyi orang ribut, Nur. Nah, aku omong ke nian, umak kito pasti bebala, Nur. Kita nonton. Ayo, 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 ayo. Kau tak aru aguk nian, Roh, selalu kau ngajak anakku, eh, kau. Berarti kau culik anakku. Nah, baik, aku nak culik anakmu tu. Anak bagus dak? Anak bagus dak pula pekel. Kenapa anak weh tu yang tak bagus tu? Anak weh tu yang tak bagus tu. Kau pecak-pecak melawan aku, aku takut. Anak mulia minggu tadi ni, anak milu aku. Kau ni ngajak anak tu, ngajak anak tu elok, cari anak terus, stop lah. Kau ni juga lagi sengaja. Bebala terus pacaknya, aku beduan kesal ni aku, Bu RT. Mak Ipa, ngajak ke mano kamu tu? Lah sudahlah, Bu RT, kamu juga ada di sana. Kamu apa kan aku? Nah, kamu nuduh aku, bukan aku. Mak Ro yang ngajak tu. Aku kebetulan bae ada di sano. Nah, Mak Ro kan, uji Bu RT, kamu ni yang ngajak anakku, anakku balik kelaparan, Mak Ro kan, eh? Mak Ro. Nah, aku dasar anakmu ni anak milu aku. Ah, tak kau tu. Apa, antar terus anakmu tu. Kasih anakku tu elok, anak kau aja. Anak muda elok. Oh, Bu RT, aku letih melihat wong dua tu bebala terus gawe dio, eh. Benar, Mak Lis, ayo kita duduk bae. Baik, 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 duduk bae, santai gitu. Anakmu tu ni anak kau. Hoi, Bu RT, kamu ngapa sape kami bebalekan? Ya, wasi bae. Bu RT, tak usah kamu sape kami ya. Dio tu Mak Ro tu nak kaku lah diajarkan nian. Dah pening melayani dio kok, aku cak-cak tak tahu bae, aku nak nonton bae dengan dio kok, pusing kepalo tiap hari dio dengan bebala terus. Bu RT, aku bingung juga melihat muka berdua tu bebala terus. Cak ngambil lah kita ngamarnya, Bu RT. Biarlah, biarlah. Mak, jangan bebala tu, Mak, kami malu, Mak, dikali orang, Mak, jangan, Mak, bebala tu, Mak, malu, Mak. Iya, Mak, Kami bela kita lagi bebala, Mak. Nah, lakor kami, Mak. Nah, apo dah ni anak kamu tak lagi bebala, nak, eh? Iyo, Mak, kelele, Mak. Nah, kami lakor tak lagi bebala, Mak. Ya, Nur? Iyo, malu dikelele orang, Mak. Kami lakor, Mak, lah. Nah, Mak Lis, tumben lakor anaknyo. Tak lagi bebala. Ah, umak ilah, biar anak ye tak boleh umak ni bebala terus, anak bebala terus. Eh, aku minta maaf. Hai, anakku sikak, kamu pemilu beluan pula, bayo. Ya, anakku sikak, ayo kamu tu beluan pula kita, Bek. Bayo, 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 bayo. Nah, lu kau nanya-nanya ke hatiku. Tak sengaja ni. Tak sengaja. Huh, jauh, huh. Pulang kau. Tak sengaja gitu. Tak sengaja. Kita harus saja lah. Sengaja gitu. Tak sengaja. Kita harus saja lah. Itu ngomong sado dasar tak naruh tujuan bejalan ni kan, eh? Boleh, Pak. Iya, tolong weh. Satu, dua, tiga. Everybody shake it, baby. Galak-galak kamu beluan? Tahan, satu, dua, tiga. Nah, apa dah ni? Anak kamu tak lagi bebala, nak, eh? Satu, dua, tiga. Nah, lu kau ni nanya ke hatiku tu asik. Tadi nak berjalan tadi dulu. Nak berjalan dulu, nak berjalan dulu. Tadi kan nak berjalan. Satu, dua, tiga. Nah, lu kau nanya-nanya ke hatiku. Tak sengaja ni. Tak sengaja. Huh. Jauh, huh. Pulang kau. Tak sengaja gitu. Tak sengaja. Kita harus saja lah. Oke, tahan. Satu, dua. Sekarang dengar mereka bebala tu, nyelinga dulu, baru. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.